Afa, Isaya nu. Kɔjabilɛ. Abɔse. Ni wula di. Loo elo, loo elo, wɔŋgbɔ. Loo elo, loo elo, loo elo, loo elo, wɔŋgbɔ. Eega tu eku ɛ. Nɔ ni agɔŋ gɔ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo, agoo. Akɛ, afi babaoo nɛ. Lɛɛlɛŋ, wɔle nɔ ni mli ni wɔtsɔ, wɔle nɔ ni mli ni wɔnyiɛ, wɔle nɔ ni mli ni wɔ. Ŋmɛnɛ ni wɔwo wɔba, wɔba nɛɛ, ejɔɔmɔ afi wɔnɔ, ya afi wɔnɔ, fɛɛ lɛ mɔ afi wɔnɔ. Ni kotsa tsu, wɔnyɛmimɛi, akɛ amɛkɔ. Naa yɛ pɛ. Amɛgbele loo eba wɔ. Loo fɛɛ loo, Tsa Flɔ bi, aŋkama, Kwami Osei. Loo fɛɛ loo. Loo fɛɛ loo, loo fɛɛ loo, loo fɛɛ loo, loo fɛɛ loo. Loo, loo, loo. Yao, yao, yao. Yao, yao, yao. Wajɔɔ. Agoo, agoo. Ŋmɛnɛ, shɔ ni ma, shɔ ni ma. Wɔbɔlɔ ma wo. Wɔbɔlɔ ma wo. Akaro, wɔbɔlɔ ma wo. Wɔtsɛ bu fun, wɔtsɛ bu ma. Ŋmɛnɛ wɔba nɛɛ, ba jɔ na. Wɔyɔɔ, wɔbɔ, abi wɔtsɛ na kɛ wɔye. Wala ye, wala. Wala ye, wala. Wala ye, wala. Loo, loo, loo. Tsɛ. No tɛ yi no to shago to akpa. Yao. Wa ni ba yi. Sɔmɔ to ko so ba yi. Shago la kɛ wa yi. Afi o ko ko so ba yi. Ya ko shi ago ba yi. Ba yi. Shago ba yi. Be tu kɛ bi ko ba yi. Ko tɛ ni ba yi. Ko no ko ba yi. Ko no tsa yi ŋa tsa de ni ba yi. Ko mi ala kɛ bi. Mi kɛ bi ko. So de mi a shi bi. No le ba yi. Ŋa eku ba ye. Yao. Ŋa ba ye eku. Ɔsɛ wɔ kɛ bi ko. Bɛ shi na kɛ bi ko. Mu de kila fa bu ja. Yao, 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 yao. Ona che, ona che, ona che, yao, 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 yao. A chin kɔn bi ete. Yao. Ona ole fa le fu. Yao. Aye kunu kɛ domu. Yao. Numo ba kɛ bi ko. Yao. Kɛ bi ko. Yao. Yao. Kɛ bi. Yao. Numo kuma kɛ bi ko. Yao. Numo sa ba ye. Yao. Numo da de kɛ bi ko ba ye. Yao. Ɔpɛ ko Kofi kɛ bi ko ni ma ko ni na ya ba ye. Ma kɛ bi ko. Mango kɛ bi ko. Sango ye ba ye. Na ko na te ba ye. Ko we kɛ bi ko. Ko na kɛ bi ko. Loo, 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 loo. Ŋmɛnɛ, wɔwo ba nɛɛ, ni bɛ nyɛ lɛ kɛ, ni kɛ nyɛ ni ba lɛ, ni wɔkɛ wɔjue ko, ni wɔnyɛmi, afi, kɛbashi afi nɛɛ, wɔkpla wɔhiɛ, ni wɔkɛ wɔnyɛmimɛi, ni makɔ fɔlɔ lɛ ba. Akɛ wɔmiibi nyɛ diɛŋtsɛ, wɔmiibi nyɛ diɛŋtsɛ, bi fɛɛ lɛ mɔ, ni kɛ amɛtee yɛ, loo fɛɛ loo amɛkɛba wɔ, tsi lɛ. Kwami Osei. Tsa Flɔ bi. Ei. Loo fɛɛ loo, ei. Kɛ bɔ. Naa ko jɛ naa. Ei, naa, ei. Naa, ei. Naa, ei. Naa, ei. Naa, bo so ko kɛ bi ko, ei. Pɛ. Ei. Ekɛɛ wa ja gba bia be ma. Bɔna ja lɛ, bɔna jɔ lɛ. Mama. Jɔ la ko ja lɛ. Lɔ ami sira. Oh, yes, yes, kuji ntu amɔ lɛ jɛ wɔ. Egbɛ tumɔ tu, ba gbɛ tumɔ tu. Ni kɔ. Nyɛ ɔba nɔ ko bɛ blɔ nɔ. Mamo, wa ɔba o. Wɔ mɛlɛ kɛ sɛ de ba kɛ ba yo. Wɔ kɛ sɛ de ba kɛ ba yo. Ekɛɛ Dɔwule, Dɔwule, Dɔwule. Ago. Amɛ sika jɛ ni, ma sika bɛ mi. Maa ni ka je. Tamo sha, tamo sha wa. Ike, wala ko no so, anye. Mwe ko ba je. Ake wo no. Ike anye ti ka ke je. Aba, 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 aba. Ne ba. Aja ba ke ne ba, no ko ba no. Wento. Wo ya. Kei. Lota mɛ yɛ. Oya, oya, oya. Omɛi, oya, eh. Omɛi, oya, eh. Omɛi, oya, eh. Oya. Oya, eh. Ike wa ya wa jɛ. Babi abre ma ti wa ya wa jo babi abre ma. Le. Bana ye. Ago. Awa jɛ. Oh! Wajɔɔ ee, wajɔɔ ee. Wajɔɔ ee. Wa, wajɔɔ ee. Wajɔɔ sɔŋŋ, wa, wajɔɔ ee. Gbajabi ma ee. Mumɔ ya ee. Agbo abɔ ni. Star. Aba. Kɔlu, kɔlu, kɔlu. Kɔlu kusuru ko. Kɔlu wa se. Kɔlu wa se. Ŋmɛ jɔ nyama. Wɔna na fɔ. Kafuto liɛ. Ni kɔ kɛlɛ ba ŋwɛi. Esɛɛ mu. Sietɛ amrɔ ni ba. Ni ebote amrɔ. Ŋkɛɛ nyɛbi ni egbi. Ee. Amen. Efio ni numo wulɔmɔ kɛji bi ebe kɛlɛ. Kɔwo. Kusum ni ŋshɔ bulemɔ, daa nɔ ee. Tile, tile. Lo elo. Da, lo elo. Lo elo, lo elo, lo elo, lo elo. Kɔŋgbo, naa lɔ kɛ yi ni. Agoo, tsɛ bɛ nyɛ. Amen. Ni mɔ ba gbɛ. Agoo, agoo, agoo. Ni tete la kpa gbɛ. Dawu. Na wɔtsɛ bo tun mi, wɔtsɛ bo ma yɛ. Wɔtsɛ bo ma ko san. Ni ma kan wɔ bi. Mɛni shɔ ni. Hey. Oku fɛɛ ba bua. Yao, yao, yao. Teshie fɛɛ ba bua. Yao. O ba tun. Wɔna wɔ fɔ. Yao, yao. Aba ya nɛ. Yao. Ba jɔ ya mɛ. Bɛ jɔ mɔ. Ba jɔ ya mɛ. E jɔ ludu. Ba jɔ ya mɛ. Aya. Ya kɛ na gba. Yao. N ba fo shi na, ni ba fɛɛ kɛ a. Yao. Fɛɛ ni a ni sa kwa ni lɛ, lɛ susu. Yao. Bɛ ni to ni la ka ba. Yao. Hey, wɔna yɛlɛ mu. Yao. Ni na kɛ yi tu egbe. Yao. Yao. Ee. Yao. Bɛ ni wa mu lɛ to a ba shɛ. Yao. E ka shi di. Yao. O nyɛ mɛ ya mɛ ya. Yao. Ya mɛ bɔ. Jogo ta. Abi wa mɛ shi. Ba, ba, ba. A ka na. Lo. Lo, lo. Lo elo. Lo elo. Lo elo. Lo elo. Ata, ata hunu ma. Lo elo. Mɛni hani. Yao. Nu egbe shi ha wɔ. Yao. Egbe shi na ha nɔ. Ka shi na ka nɔ. Yao. Yao. Shɛ lɛ jɛ ma wɔ nya. Yao. Ma nɛ jɛ ma wɔ nya. Yao. Lɛ jɛ kulu bi a bɔ. Yao. Ekulu. Yao. Eba duma wɔ. Yao. Ee. Eba kulu ba jɛ shu. Yao. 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 Lo, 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 lo. Lo elo. Wala ye wala. Yao. Lo e. Yao. Lo e. Lo aga wɔ ni. Kankama. Yao. Babi ose. Yao. Taflo. Yao. Tile. Yao. Ba. Loo fɛɛ loo. O da ta yi. Ama ne kuna me. Yao. Ŋshɔ loo fɛɛ loo e. O da ne ne egbe kɛ. Yeah. Obo. Yao. Ko se na kɛ wɔ ye. Yao. Wala ye wala. Yao. Wala ye wala. Yao. Ya wala ye. Yao. Wala. Yao. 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 Loo fɛɛ loo akɛyeɔ kpekple. Loo fɛɛ loo akɛyeɔ kpekple. Loo fɛɛ loo akɛyeɔ kpekple. Ani shɛ wulɔtsɛ ni kɛ. Mafee bianɛ. Lɛ bianɛ lɛ. Wulɔtsɛ bua kɛ lɔ gbɛ. Wɔtsu. Gbɛ ni. Leebi nɛɛ kusum lɛ. Wɔgbenaa, wɔgbenaa mɔ. Shi nitsumɔ ekoŋŋ kome yɛ sɛɛ. Bianɛ wɔbaabu amɛ gbɛ. Koni amɛfi kototsiɛ. Lɛ kototsiɛ. Amɛŋɔɔ loo kɛ amɛkɔɔ gbɛ. Ni amɛbatsɔtsɔ lɛ. Gada kɛ nibii ni eshwɛ. Amɛya. Nakai. Shi nɔ kome pɛ ni yɔɔ mli pɛ ji. Koni okadi nii ni yɔɔ wɔnine shishi. Bɛ okɛ yoo tee ejɛkɛ. Nakai. Kɛjɛ ŋmɛnɛ aahu kɛyashi bo. Nakai. Gbɛkɛ. Ni baajɛ baba. Ni mɛi fɛɛ baba. Wɔkpa nyɛ fai. Ni yaa nɔ hu bɛ mli, nifuu hu bɛ mli. Wɔkpa nyɛ akɛ wɔ fɛɛ, wɔmiibi sɔlemɔ. Amen. Kɛ jɔɔmɔ yɛ ha. Amen. Wɔnyɛ nɛɛ ni baaya. Amen. Wɔ fɛɛ wɔhi shi nakai. Amen. Nyɛ, wɔha amɛ. Nakai. Ni amɛkɛ fufɔ loo aba. Nakai. Ni loo fɛɛ loo ni wɔshweɔ. Ni eba ji. Amɛnɛ ko ni amɛkɛba. Nakai, nakai, nakai. Koni ana akɛ lɛɛlɛŋ. Ni wɔbi wɔ wɛ. Nakai. Amɛfee lɔ. Nakai. Fioo ni yɔɔ. Agoo, jɛmɛ kɛ nyɛmi. Amen. Fioo ni Nuumo Wulɔmɔ kɛ eshiabii kɛ etsɛ ofee wɔnine. Yoo, tsɛmɛi. Tsɛmɛi, bo tue. Ani shɛ wulɔtsɛ ni kɛ bɛ. Yaa wɔmɛ tswa ni. Wɔkɛ wɔyi. Sango ɛ. Nakai. Aya, kototsiɛ fɛɛ kɛ, ebi. Sango fɛɛ wɔna mɛi tswa ni agbɛnɛ. Mɛi fɛɛ kototsiɛ ta. Ona ebabua. Wɔfite. Wɔka wɔ lɛ gbɛ. Nakai. Wulɔtsɛ, bɛ fioo ni Nuumo Wulɔmɔ kɛ eshiabii kɛ etsɛ onine. Tsɛmɛi, bo tue. Bɛ, ele lu ela ŋa nɔ, ni ele obua fɛɛ. Ŋmɛji enyɔ. Abua yɛ jɛ. Ani ŋmɛji etɛ, ŋa wɔ bɛ ŋmɛji. Ŋmɛji etɛ kɛ ele wɔ yɛ nɔ. Wɔ lɛ gbɛ ni amɛya tu yɛ jɛ. Ni amɛba omanye aba. Amɛba omanye. Ega gɔ omanye aba wɔ, ee, omanye ji wɔ nɔ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Amen. Wulɔmɔ kɛ eshiabii, fioo ni wulɔtsɛ yi gbɛ kɛ nɛ. Yoo. Yoo tsɛmɛi. Mɛi, nɔ ni yɔɔ mli pɛ ji akɛ ŋmɛji enyɔ. Wɔ eflɔmɔ fɛɛ yɔɔ. Mɛi ni baamɔ mli alɛ hu ni abaafee kototsiɛ. Amɛkaya shɔŋ telephone. Network yɛ yi, ewɔ kɔti shɔŋ pɛpɛ. Anyɛ ana bo. Ɔ, fɛɛ, oyi kpakpa ni. Okɛbua wɔnibii fɛɛ naa, ni ŋmɛji enyɔ. Efee, omanye ha. Fioo ni, Nuumo Wulɔmɔ yi gbɛ kɛ ni, ee. Yoo tsɛmɛi. Tsɛmɛi, bo tue. Nɔ ni ji naagbee nɔ ji. Bɛ, wɔleebi, ŋmɛji ekpaa. Akɛ wɔmɛ wɔnyɛmɛi, amɛba mli. Wɔwo baa gbɛ. Wɔwo baa gbɛ. Wɔwo baa gbɛ. Wɔwo baa kusum nɔ ni eshwɛ ni wɔbaatsa nɔ, wɔbaatsa nɔ. Koni agbɛnɛ ni wɔbi. Eyi mɛi yɛ ni, kɛ nitsumɔ nɛɛ ba. Wɔbi wɔ wɛ akɛ. Mɛi ni wɔwo amɛ gbɛ. Wɔna akɛ lɛɛlɛŋ nitsumɔ ni wɔkɛwo amɛ. Wɔnine sa afi lɛ aye mi fɛɛ. Afi lɛ fɛɛ. Wɔle wɔna aye mi fɛɛ. Ee, esa aye. Wɔ, koni, wɔleebi ɛ. Wɔtsu nakai kusum ɛ. Ani wɔnyɛmɛi hu aba. Wɔleebi ŋmɛji ekpaa. Mɛni ŋmɛji enyɔ. Wɔleebi ɛ ŋmɛji ekpaa. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Yɛ shi. Amen. Fioo ni Nuumo Wulɔmɔ kɛ eshiabii kɛ etsɛ ofee wɔnine. Kɛ aba ŋwɛ. Daa tɔ ko mi. Eko mi. Akɛ nɔ. Ŋmɛnɛ, bɛ wɔ. Ŋmɛji ekpaa. Aya, ŋmɛji ekpaa. Fioo ni akɛ etsɛ ofee wɔnine. Yoo. Mbɛ sa jema. Ko sabi lɛ. Eba yi. Agoo. Bɛ, ɛni wɔshɛ eflɔmɔ ni yɔɔ. Ee, wɔtɔ kaka. Nakai. Akɛ wɔleebi ŋmɛji ekpaa, ee. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo. Tswa omanye aba. Mɛi ni jɔɔ wɔŋtsa wɔnitsumɔ nɛɛ nɔ yi. Tswa omanye aba. Omanye aba. Afi aya ni eba nina wɔ. Ni wɔfee moomo. Afi aya ni kusum aba nina wɔ ekoŋŋ. Yoo, mi nuumo ni nyɛnaa nɛɛ, miiha kwɛlɔi fɛɛ kɛ Obonu TV toibolɔi kɛ amɛkwɛlɔi fɛɛ afi oo afi. Afi nɛɛ akpe wɔ kpaanyɔ anina wɔ fɛɛ moomo. Afi aya lɔgɔɔ ni kusum aba nina wɔ ekoŋŋ. Mi Nuumo Badu Odaanɔ Diapɛnsɛ ni ji klɛŋklɛŋ mɔ, Osabu Ayiku Wulɔmɔ ni ji Kele musuŋ yitso kɛ Tsɛ We fɛɛ yitso lɛ, mikɛ nyɛ nina wiemɔ nɛɛ ni mikɛha nyɛ akɛ wɔ afi kusum ni wɔfeɔ nɛɛ, ni abiɔ bɛ ni tsɔɔ mi akɛ ŋmɛnɛ wɔmiibule ŋshɔ. Ni ŋshɔbulemɔ nɛɛ, wɔjeɔ shishi kɛjɛɔ wulɔmɔ shia wulu lɛ. Nɔ ni ha ni wɔjeɔ shishi kɛjɛɔ wulɔmɔ shia wulu lɛ, bɛ wɔwo baa. Ni baa ni wɔbaawo nɛɛ, akɛ mi wulɔmɔ maje baa kɛbaaba. Ni no wɔbanina wɔhiɛmɛi lɛ, ni amɛjeɔ. Ni ŋmalɛ kɛɛ akɛ shi wɔje baa ni wɔkɛkpala wɔyi. Wɔyɛ eko wɔnu, wɔ, nibii srɔtoi ni amɛtsɔɔ ni wɔkɛfee. Lɛɛlɛŋ, hiɛmɛijee hu bote mli amɛna lɛ nakai. Wɔ ŋmɛnɛ wɔŋwa je nakai baa, wɔbawo. Wɔkɛkpala wɔhe. Akɛ woo lɛ ni abaaya akɛ ŋshɔbulemɔ. Akɛ muji ekɔ ŋshɔ. Akɛ kɛ okwɛ naa lɛ. Naa lɛ, kɛ otsɔ jwɛŋmɔ ewo mli. Ebaagu esɛɛ koni ebaaha bo. Wɔ akɛ muji eya eyi. Wɔ akɛ ŋmɛnɛ nitsumɔ wɔmiibule ŋshɔ. Wɔbaakpala wɔyi. Ni baa ni wɔwo nɛɛ mɔ fɛɛ mɔ ni baaye nitsumɔ lɛ he odase lɛ, ekɛ eko baakpala eyi. Shi fɛɛ ŋwɛi lɛlɛ enyɔ ni yaa woo lɛ. Akɛ wɔmaŋ wɔhiɛ lɛ akutsei enumɔ, ni akutsei etɛ baahi lɛlɛ kome mli, ni akutsei enyɔ hu baahi lɛlɛ kome mli. Akutsei etɛ ni hiɔ lɛlɛ kome mli lɛ ji Agbawe, Gbugbla kɛ Lɛnshi, ni Kele kɛ Krɔbɔ hu baahi lɛlɛ kome mli. Wɔ bɔ ni eyɔɔ lɛ nɛ. Wɔ ni wɔwo baa nɛɛ pɛ, ni kɛ akutsei nɛɛ, shikitele ni ja Agbawe lɛ, ebaadamɔ Agbawe lɛ naa, ni ebaakpala eyi. Musu ni etsɔ mli, naagba ni etsɔ mli, awumɔ ni etsɔ mli, nibii ni etara ni ekwɛ eyi, baa, obaatsɔ eko oha lɛ ni ekɛkpala eyi. Ni ekɛdamɔ akutso lɛ fɛɛ naa, akɛ lɛ ji akutso yitso. Nakai nɔŋŋ ji Lɛnshi hu. Akutso yitso lɛ baadamɔ shi nakai nɔŋŋ. Gbugbla lɛ hu nakai nɔŋŋ. Krɔbɔ lɛ hu nakai nɔŋŋ, Maŋkralo. Kɛ Kele lɛ, wulɔmɔ lɛ hu etsu nakai nitsumɔ lɛ eha Kele lɛ. Kɛ agbɛnɛ, mɛi ni baaya woo lɛ, kɛ oblahii bii ni ekwɛ, amɛkotoku ni amɛbaafi ni abaatere kɛnyiɛ amɛsɛɛ kɛ amɛnibii, mɛi ni baamɔ lɛlɛ mli po tete po lɛ. Wɔ, baa ni wɔkɛkpala amɛ, akɛ wɔsumɔɔ mɔ ko kɛ musu baakɔ naa lɛ. Wɔ no ji nitsumɔ ni ŋmɛnɛ wɔmiitsu, ni Ga-Dangme fɛɛ ana lɛ akɛ wɔ Teshie Akromadi Okpoo lɛ, wɔ hu wɔyɛ kusum ko pɔtɛɛ ni wɔfeɔ, ni wɔkɛyeɔ wɔ afi lɛ, ni wɔkɛbuleɔ ŋshɔ. Dani ayakɔ fɔfɔ loo lɛ baha wɔ. Koni agbɛnɛ wɔ hu kɛ wɔmiibi Tsɔfilɛ akɛ loo ni yɔɔ naa lɛ mli lɛ, ni mɛi ni bawo amɛgbɛi, eko ji Kankama, Kwami Osei, Osine, oo, eko kwraa kɛ atsɛɔ lɛ Kpɔ. Babaoo, babaoo, taflatsɛ bii oo. Nakai loo lɛ fɛɛ, wɔkpaa gbɛ akɛ kɛ amɛtee lɛ, eko kwraa, maŋwɔ lɛ kã ni eko kwraa laaje amɛ. Amɛkɛ eko aba kpekple, koni wɔna eko, ni wɔ hu wɔkɛkpiti, ni wɔshwa. Ni nɛkɛ fɔfɔ loo nɛɛ ni akɛbaaba nɛɛ, no efata loo lɛ ni yɔɔ wonu lɛ mli lɛ he. Kpekple, Jufɔ nɔ obaana ni aho kpekple, ni abakpiti ashwa. Loo lɛ nɔ akɛhoɔ kpekple lɛ. Nakai loo lɛ ni amɛkɛbaaba. No, obaajɛ wɔ akutso lɛ fɛɛ mli. Ni wɔkɛbaaho kpekple lɛ. Wɔkɛbaana ni mɔ kuku wɔ da, ni loo pii yɛ mli lɛ. Ni shamɔ ni atee lɛ. Bɛ no akɛ nɛkɛ loo nɛɛ eba. Wɔ no ji kusum ni wɔfeɔ ŋmɛnɛ pɔtɛɛ. Oo, kɛ nɔ kroko yɛ sɛɛ ni mɔ ko baafata he. Bɛ nɔ ni yɔɔ mli ji, bɛ wɔ leebi lɛ, akɛ wɔkpala wɔhe ni wɔwo wulaa gbɛ. Ŋmɛji etɛ kɛ mɔ, ŋmɛji ejwɛ ni wɔwo amɛgbɛ. Wɔ leebi lɛ, wɔ leebi lɛ, no hu wɔbaabua wɔhe naa. Akɛ je etsɛre wɔ, wɔbaakusum wɔbaakpala wɔhe ekoŋŋ, wɔbaawo baa nɔ ni ji shii enyɔ nɔ. Ni wɔkɛbaakpala wɔhe. Kɛ wɔkɛkpala wɔhe pɛ, kɛ wɔto hiimeji lɛ, taflatsɛ, kɛ wɔbi amɛ akɛ, lɛɛlɛŋ, wɔwo wɔnyɛmɛi agbɛ, wɔwo wɔtsɛmɛi agbɛ, wɔwo wɔnyɛmimɛi hii agbɛ. Hewɔ mɛni gbɛkpamɔ wɔkpaa kɛjɛɔ jɛi? Wɔnu wɔyɛ kusum ni wɔkɛ telema, akɛ blema, telema akɛ bi nii lolo kɛbashi bianɛ. Ni hiimeji lɛ wɔbaafɔ telema. Ni wɔkɛbi hiimeji lɛ akɛ lɛɛlɛŋ, mɛi ni wɔwo amɛgbɛ, nitsumɔ ni amɛtsuɔ, amɛnaa naa yɛ jɛi lo, amɛnaaa naa? Kɛ amɛnaaa naa, ni wɔbi sɔlemɔ yɛ shikpɔŋ wɔha amɛ. Kɛ amɛna naa hu yɛ jɛi, kɛ no hu akɛɛ wɔ. Ni wɔkɛ telema bi pɛ, kɛ wɔna akɛ oo, loo abɔ ni amɛkɛba nɛ. Wɔkuku lɛ mli eyi. Wɔnaa yɛ shikpɔŋ dani amɛba. Wɔ, be ni amɛbashɛ, wɔkayilɔ ni mɔ amɛ. Wɔ, nɔ ni yɔɔ ni mikɛbaafata he, akɛ Nuumo Badu Odaanɔ Odiapɛnsɛ, ni ji klɛŋklɛŋ mɔ, Osabu Ayiku wulɔmɔ, kɛ lɛ musu yitso kɛtsɛ wɔ yitso lɛ. Nɔ ni yɔɔ ni wɔtsuɔ yɛ wɔŋshɔ bulemɔ kɛ wɔŋshɔ bulekemɔ, ni Wulatsɛ hu mɔ mli, ni atsuɔ fɛɛ, ni efeɔ omanye lɛ. Bɛ nɔ ni yɔɔ mli nɛ. Yoo. Oyiwaladɔŋŋ, bɛ miiha Ga-Dangme fɛɛ, afi oo afi, afi naakpe wɔ, kpaanyɔ anina wɔ. Wɔfee moomo. Afi lɛ alɔgɔ he ni ebanina wɔ ekoŋŋ. Afi lɛ alɔgɔ he ni ebanina wɔ ekoŋŋ. Nibii ni esaaa wɔ, wɔ adesa wɔ diɛŋtsɛ, wɔbaanyɛ wɔlaka mɔ fɛɛ mɔ. Shi bo diɛŋtsɛ ole akɛ gbɛ ni ofã lɛ, jeee gbɛ kpakpa ni. Bo pɛ ole akɛ, kɛ olaka mli ni ofã gbɛ, bo ole. Ni ole akɛ bo nyɛɛɛ ohe olaka. Hewɔ afi nɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni eshwɛ Ga-Dangme lɛ nɔyaa yɛ Ga-Dangme kojii ejwɛ fɛɛ mli lɛ, mɔ fɛɛ mɔ miiwo lɛ shi akɛ afi ni wɔyeɔ nɛɛ, wɔhiɛ mɔ ko ekɔ mɔ ko etee mli. Kɛ wɔ fɛɛ wɔkɛɛ wɔyaa, wɔnibii ni ŋmɛɔ wɔ, ebaaŋmɛɛ wɔ. Kɛ wɔhe baaa nii ni wɔyakwɛɛɛ ni ahi lɛ, Ga-Dangme lɛ, abaawo lɛ gbɛi kroko. Abaawo lɛ gbɛi kroko. Hewɔ miikpa hiimeji kɛ oblahii, kɛ oblayei fɛɛ fai akɛ afi ni wɔbote mli nɛɛ, jɔɔmɔ afee mɔ ko fɛɛ mɔ ko nɔ. Ni mɔ fɛɛ mɔ ana yɛ wɔtsui, koni afi lɛ alɔgɔ, ni ebanina wɔ ekoŋŋ. Ni oshikifɔɔ mli hu wɔbote lɛ, ni wɔbote oshikifɔɔ mli nɛɛ, wɔmiikpa fai akɛ wɔ oblahii bii lɛ, akɛ Odaŋkwlɔ bibii amɛmiitsɔmɔ Odaŋkwlɔ wuji lɛ. Hewɔ kɛ ole akɛ onyiɛ MP ko sɛɛ, onyiɛ minister ko sɛɛ, efeee mi akɛ nakai minister epila mɔ ko, aloo ekɛ mɔ ko nɔ dani etsɔ minister. Shi ekase nii, ni ele nii, ni eyatsɔ minister, ni eyatsɔ MP lɛ. Shi minister ko ewieko pɛŋ akɛ be ko ni eho lɛ eshɛɔ lɛ owui. Minister ko ewieko pɛŋ akɛ be ko ni eho lɛ, lɛ kɛ egbala klante lɛ, mɔ ko mɔ ko damɔɔɔ ehiɛ, lɛ ekuuu mli ehaaa mɔ ko. Minister ko hu ewieko pɛŋ akɛ oo, efee armed robber pɛŋ. Aloo lɛ ekutso lɛ mli atsɔɔɔ jɛi kɛho. Shi eba akɛ ekase nii, ni ele nii, ni ebaatsɔɔ schools ni etee, he ni atee, he ni kasemɔ lɛ yɔɔ, kɛjɛ wɔ Ghana maŋtiase lɛ mli aahu kɛtee. Hewɔ bo hu oblanuu, kɛ amɛkɛ kaplɛ ko ba akɛ hemɔ, yawo mɔ ko he gbeyei, yatsi enaa yɛ eshia ni ekaje kpo, ni ebafɔ oshiki lɛ, kɛ ohe shika, bo hu kɛtsɔse obii lɛ kɛ shika, kɛ a-pay obii a-school fees. Kɛ a-pay obii a-school fees. Ni okɛhe woji ohã obi lɛ, koni wɔsɛɛ obi lɛ hu akɛɛ oo, mipapa yaa, ni lɛ hu etsɔ minister ko. Shi kɛ okɛɛ obaanɔ ehã amɛ, no lɛ, wɔmiikpa nyɛ fai, wɔmiikpa Ghana maŋ muu fɛɛ fai akɛ ni efee enɛ pɛ, wɔmajiatsɛmɛi agbee foi abanina wɔ. Akɛ wɔkɛ wɔ oblahii bii awie, wɔ nɔ ni wɔbaawie pɛ, ni wɔwieɔ akɛ minister ko bɛ, president ko bɛ, ni abaakɛɛ kobɔlɔ ni. Nakai nine ni tsuuu nii lɛ, henyɛlɔ haa lɛ nitsumɔ gbonyo. Hewɔ mɔ lɛ kɛkɛ shika ba kɛ la kɛ kaabi nine naa nitsumɔ eha bo. Koni bo hu, koni nɔ fɛɛ nɔ afee omanye. Nɔ ni ji naagbee, nɔ ni wɔbaafata he hu lɛ, be ni wɔkɔ wɔ fɔfɔ loo nɛɛ pɛ, be Soo kɛba Soo pɛ, wɔkɛ oyibii aloo wɔkɛ osɛɛbii lɛ, amɛbaaye yɛlɛ. Hɔgbaa, Ju, ni ji on the 5th lɛ, wɔbaala gbɛ mli. Ni Teshie maŋ muu fɛɛ, akrowa fɛɛ akrowa ni kɔɔ Teshie he ko lɛ, ebaamɔ mli ni wɔye afi lɛ fɛfɛo, ni efee omanye eha wɔ. Tswa ni omanye aba. Kɛ afi oo afi. Mi ji Nii Wulatsɛ, nyɛ loko fioo kɛ mɔ. Obonu TV, nyɛ omanye ee. Nyɛ afi oo afi, afi naakpe wɔ, kpaanyɔ anina wɔ, wɔfee moomo. Mi mɔ ni yɔɔ nɛɛ, atsɛɔ mi Nii Wulatsɛ Abɔse the third, Teshie fɛɛ Wulatsɛ. Akɛ kusum ni wɔfeɔ yɛ biɛ leebi nɛɛ, wɔyɛ wulɔmɔ shia. Mi Wulatsɛ nɛɛ, mikɛ wulɔmɔ feɔ kome. Wɔkɛfeɔ nɛkɛ kusum nɛɛ kɛwoɔ wulaa gbɛ. Kɛ buleɔ ŋshɔ kɛbaa. Wɔkɛ wɔyɛ biɛ leebi nɛɛ, wɔbaawo baa, wɔŋmɛlɛɔ nyanyara ji kɛ nɔ fɛɛ nɔ fine. Wɔmɛ, kɛyashi shwane ŋmɛji enyɔ, kɛ mɔ ŋmɛji etɛ. Wɔbua wulɛ kɛ wɔnibii fɛɛ naa, wɔya ŋshɔ naa. Wɔkɛ ŋshɛ ŋshɔ naa, mafo faa, miya gbɛje. Kɛ mijɛ gbɛje, maye ŋkpai yɛ jɛi, kɛ bi jɔɔmɔ kɛ wulɛ ni baaje wu lɛ. Kɛ mijɛ jɛi, miba Ade, Maŋkpa Oklo. Kɛ miba Maŋkpa Oklo lɛ naa hu, maye ŋkpai yɛ jɛi, kɛ bi jɔɔmɔ aha wulɛ ni baaya wu lɛ. Eshɛ Adesu Maŋku lɛ. Wɔbi jɔɔmɔ, kɛ nɔ fɛɛ nɔ fine. Kɛ wɔkɛwo wulaa gbɛ, akɛtee. Wɔbɛ fioo ni yɔɔ wiemɔ lɛ. Ŋmɛnɛ ŋshɔ naa wɔji, ŋmɛnɛ ŋshɔ bulemɔ gbɛ wu lɛ nɛ. Yaa oo. Fine. Amralo lɛ etsi ŋshɔ naa. Shi ŋmɛnɛ ŋshɔ ni wɔta shi nɛɛ, efee gbii 31, ni wɔ on the first. Amɛgba gbele. Wɔkɛ wɔwulɛ baaya wu, wɔbi amɛ gbɛ, fisheries. Amɛha wɔ wolo. Mitsɔɔ mli akɛ, amɛbaha wɔ gbɛ ni wɔya nu, ni wɔbule ŋshɔ. Kɛ tsa nɔ hu lɛ, amɛha wɔle akɛ, Navy commander ni baa-lead wɔ, ebaaba wɔnu naa, ni ji wɔsaŋo naa, ni wɔjeɔ wu yɛ jɛi. Ebaadamɔ shi ni wɔje wu lɛ, dani ewo wulaa gbɛ, ni ekɛ amɛ atsu nii yɛ ewu yɛ enu lɛ. Wɔbɛ, wɔgbɛ ni wɔkpaa ji, be shwane ni ŋmɛji etɛ wɔŋkpa lɛ gbɛ yɛ Teshie saŋo lɛ naa, ni ebaawo wɔgbɛ. Wɔjɛmɛ lɛ, nɔ fɛɛ nɔ eja fine. Wɔfeɔ nɔ ni wɔyɛ jɛi. Be mɔ ni yɔɔ nɛɛ, migbɛi ji Nii Akubatsɛ Mate, ni ji etɛ nɔ, Teshie fɛɛ agbafoiatsɛ. Wɔbaada klɛŋklɛŋ wɔkɛ shidaa, okpele baa Tsɔfilɛ kɛ owɛ, akɛ shi amɛŋɔ ŋmɛnɛ gbi ni amɛha wɔ. He ni wɔta tuuntu nɛɛ, eji Nuumo Badu Odaanɔ Odiapɛnsɛ ni ji klɛŋklɛŋ mɔ, Eku Eshi ni ji Osabu Ayiku We. Kɛjɛ Eku Eshi nɛɛ sɛɛ, wɔbɛ eko dɔŋŋ yɛ Teshie nakai. Lɛ fɛɛ, wɔ fɛɛ, eji wɔtsɛ, kɛ wɔnuumo kɛ wɔnɔ fɛɛ nɔ. Wɔ fɛɛ ni wɔta shi nɛɛ, wɔyɛ shishi. Klɛŋklɛŋ, maha Ga-Dangme kɛ Teshie bii fɛɛ afi oo afi. Afi naakpe wɔ, kpaanyɔ anina wɔ, fɛɛ be ni abi wɔ shi wɔyɛ. Okpaa fɛɛ kpla ni wɔyɛ ni wɔgbla, fɛɛ abashwie wɔ dromɔ naa. Miwiemɔ fioo ni yɔɔ ji akɛ shi, nyɛ miwie eko. Ni ŋmɛnɛ hu lɛ, matsa nɔ mawie akɛ shi, Teshie maŋbii ji wɔ, shi wɔgbɛ wɔshwa. Shi ŋmɛnɛ wɔle akɛ shi, ŋmɛnɛ abaato wɔ lumɔ, aloo wɔbaadamɔ Teshie lɛ naa. Yoo, afi ni wɔbaaye nɛɛ, wɔŋkpa fai. Wɔje kusum lɛ fɛɛ shishi fɛfɛo, naagba ko baha yɛ nii. Kɛ tɔtɔmɔ bɛ, saamɔ bɛ, saamɔ bɛ, tɔtɔmɔ bɛ. Wɔbaakpa fai akɛ shi, oblahii abii ni tamɔ mi ni yɔɔ nɛɛ fɛɛ, miwiemɔ pɛ ni miwie, nyɛ miwie eko, tamɔ miwie, ŋmɛnɛ mawie eko, eji akɛ shi shiai fɛɛ ni ji Teshie lɛ, kɛ akutso, akutso enumɔ feɔ Teshie lɛ. Shiai fɛɛ shiai ayɛ lumɔ krɛdɛɛ ni ayeɔ yɛ mli. Wɔ ŋmɛnɛ mi, mijɛ Gbugbla. Gbugbla ni mijɛ, mijɛ Nii Marko Obuaban We. Ni wɔyeɔ Teshie fɛɛ Agbafoiatsɛ. Ŋmɛnɛ miyafo oblanuu. Milumɔ baaye emuu kɛ yeemuu lɛ fɛɛ, edamɔ oblahii kɛ oblayei anɔ, jogbaŋŋ ta anɔ. Kɛ owa mi ni lumɔ ŋmɛnɛ ni bulɛ kɛ hejɔlɛ ni mitaoɔ baaba nɔ, wɔkɛ eshɔ nɔ nɔ, bo hu nakai nɔ na hejɔlɛ. Wɔmiikpa Teshie maŋbii fɛɛ fai, oblahii kɛ oblayei akɛ shi wɔwa Teshie lɛ, ejaakɛ Teshie gbɛi fite. Wɔmiikpa fai, aloo miikpa fai akɛ shi Teshie lɛ, be mli ni atoko mi lumɔ, kɛ mitee nitsumɔ, mitsɛɔ Blɔfo gbɛi. Ejaakɛ shi kɛ oyatsi oshia gbɛi ta pɛ, ojɛ Teshie, daabi. Bɛ wɔkɛɛ abo Teshie maŋ mɛi buumɔ. Shi wɔyinɔ nɛɛ, aloo miyinɔ nɛɛ, miisumɔ akɛ nakai nɔ eko akaba mli da. Ni wɔkɔ gbɛi kpakpa eha Teshie lɛ. Ni Teshie, akɛ shi bianɛ tɔ nɛɛ, kɛ okwɛ lumɔ lɛ fɛɛ mli lɛ, oblahii abii lɛ wɔfa waa. Kɛ wɔyinɔ nɛɛ mli, wɔnyɛɛɛ Teshie wɔjaje lɛ, kpaŋ shi akɛ wɔbaanyɛ, aloo abaanyɛ afee nɔ ko yɛ Teshie lɛ dɔŋŋ. Wɔmiikpa Teshie mɛi, mikɛ yei fɛɛ fai akɛ shi mɔ ko fɛɛ mɔ ko awa wɔ, ni wɔkɛjaje Teshie lɛ. Wɔkɔ wɔmɔ bakpa ni wɔbu, koni be kɛ be fɛɛ nɛɛ amɛwa wɔ, akɛ kɛ ato bo onukpa, onukpa fɛɛ onukpa, mɛi baawa bo. Ni lumɔ ni oyeɔ lɛ, ebaaye emuu. Kɛ mɛi yawa bo lɛ, belɛ lumɔ ni oyeɔ lɛ, ejaakɛ akɛ obadamɔ maŋ naa. He fɛɛ he ni ayɛ, ni tɔtɔmɔ yɛ jɛmɛ, ni onu, yitso bɛ jɛmɛ, aloo onukpa bɛ jɛmɛ, he fɛɛ he naagba. Wɔkɛɛ anyɛ ato yitso yɛ jɛmɛ fɛɛ, naagbai ni yɔɔ, ni wɔna ato onukpa, akɛha lɛ, ona fɛɛ ni etsɛ. Kɛ okɛbaato yɛ tsui mli kɛ, kɛ sane ba, ti nu mli enu, bo bi eto nu, bo bi eto. Onu na bɔ ni obaawie wiemɔ lɛ, wɔmiikpa fai. Teshie. Wɔmiitao Teshie lɛ nɔyaa, Ga-Dangme fɛɛ. Nɔ ni yaa nɔ Teshie, yaa nɔ yɛ maji lɛ muu pii amli. Shi wɔha ni Teshie lɛ fite, gbɛ efite. Wɔmiikpa fai. Ŋmɛnɛ, nitsumɔ ni wɔtsu nɛɛ fɛɛ yɛ biɛ nɛɛ, wɔtsu lɛ fɛfɛo kɛtee kɛba. Kusum lɛ fɛɛ bɔ ni ebaaya lɛ, wɔtsɛ ni ji Nuumo Daa nɔ, Odi Ampese, egbala fɛɛ mli kɛtee kɛba. Wɔbaatsa nɔ nakai ni wɔkɛtsu nitsumɔ fɛɛ kɛya kɛba. Fioo ni yɔɔ, ni kpa wo, Teshie maŋbii kɛ Ga-Dangme fɛɛ nɛ. Oo, etsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Bɛ, miiha Ga-Dangme fɛɛ afi oo afi, kɛ wɔ Teshie mɛi fɛɛ afi oo afi. Bɛ, ŋmɛnɛ eshɔ nɛɛ, kɛ nyɛbaana wɔ yɛ biɛ, nyɛbaana akɛ atsu kusum ko krɛdɛɛ yɛ shia nɛɛ, ni ji Nuumo Badu Odaa nɔ, Odi Ampese ni ji klɛŋklɛŋ mɔ. Etsu nɛkɛ kusum nɛɛ, nɛkɛ kusum nɛɛ atsu etsɛ kɛjɛ blema, atsu aahu, wɔ ŋmɛnɛ kɛshɛ wɔnɔ, wɔ hu wɔmiitsa nɔ. Ni nɔ ni yɔɔ mli ji, tamɔ wɔ Nuumo lɛ tsɔ ewie lɛ, kusum nɛɛ ni wɔtsu nɛɛ agbeko naa. Shwane mli lɛ, abaawo wula lɛ gbɛ ni amɛbaaya. Wɔbaakpeleke amɛ kɛba. Bɛ Ju ni baa nɛɛ, ni ji on the 5th lɛ, wɔ Nuumo lɛ, ni ji Nuumo Daa nɔ Odi Ampese, ela gbɛ mli yɛ maŋ nɛɛ mli, ni ji Teshie biɛ nɛɛ. Ni wɔkɛ Ju lɛ, wɔbaakpa nyɛ gbɛ akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ maŋsɛɛ, ebakwɛ Nuumo lɛ gbɛmlilaa. Be ko bɛ, nɔ ko nɔ ko bɛ ni ebaafite wɔteŋ. Shi lɛ Nuumo lɛ, lɛ nɔŋŋ edamɔ shi ni etsuɔ nɛkɛ kusum nɛɛ kɛjɛ blema. Ni wɔbaakpa nyɛ fai, on the 5th lɛ, Nuumo lɛ miitsu nɛkɛ kusum nɛɛ yɛ maŋ mli. Ni wɔ Ga-Dangme fɛɛ ebakwɛ, ni abaye odase, koni ana akɛ Nuumo lɛ kusum ni etsuɔ lɛ eja. Ni kusumii komɛi, mɛi komɛi feel akɛ bɛ esa ni ana nɔ fɛɛ nɔ ni atsuɔ. Shi ekomɛi yatsuɔ yɛ sɛɛ tsu mli, ni dani ebaagbo naa. Shi nɔ ni nyɛnaa yagbo naa lɛ, lɛ fioo pɛ. Shi lɛ Nuumo lɛ, lɛ etsuɔ fɛɛ maŋkɛ. Ni amɛ wɔ fɛɛ wɔwɔ. Aloo nyɛteŋ mɛi komɛi nyɛ wɔ. Oo, ŋmɛnɛ, wɔtsɛ nyɛ fɛɛ ekoŋŋ akɛ nyɛbakwɛ wɔ gbɛmlilaa. Wɔha nyɛ fɛɛ afi oo afi. Tswa omanye aba. Wulɛ bɔ nyɛ nɔ wa. Bla. Kpaa lɛ, kpaa lɛ ni okɛɛ lɛ. Ayi. Kpaa lɛ, kpaa lɛ ni okɛɛ lɛ. Agoo ee. Nyɛnua bɔ ashikpɔŋ mɔ, nyɛnua bɔ ashikpɔŋ. Aya na gbɛgbɛ jɛ jaba. Aya piso nsɔbule mu. Aya na gbɛgbɛ jaba. Fi no fight. Aya piso nsɔbule mu na gbɛgbɛ jaba. Bɛtɛ aga aga ba. Abule, abule ni wɔba. By the grace, by the grace, Baba. Wɔ, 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 Nyɛ nii ni wɔtee, too nii ni wɔtee, ni wɔfɔ ni yɔɔ abɔtsɛ, aso bɛ aso. Ema shi. Amɛ, etsɛ amɛ. Loi, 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 loi. Sɔti, eh, sɔti. Come on, eh, go, go, eh, let me tell you. Ko te ashi, ashi jɔ, ba mɛ nɛ ni ma jɔ yi da. Oh, ana, mɔ ko fɔ onu. Mɔ ko fɔ onu. Bula tsa akpɛ wie, ewɔ wɔ, amba ŋla di. Ɔkɛ lɔ baba tsile o tsile. Mino, sɔ giri giri mi. Bɛ, e b'a fɔ a mɛ, e b'a fɔ a mɛ. K'a jɛ wuɛ. A bi lɛ kun, e, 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 lɛ kun, e, e, bila. Wa yi lɛ jɔ. Ɔbɛ mɛi ni fɛɛ amɛtee. Ɔbɛ, ɔbɛ, ɔbɛ lɛ sɛɛ fɛɛ. Nyɛmi ale ya. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Amen. Bɛ, ne bi, ɔbɛ da ne je, o ba je. Polisi na sɛlɛ. Soja. Mana de akɛ bɛ, nyɛ na tɔ ko mi ni. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Amen. Ni fioo ni Obi lo gɛlɛ. Agoo, otsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo. Ataa, wɔtsɛ Leebi, leebi nɛɛ fɛɛ, wɔtsɛ bo, wɔtsɛ bo. Wɔnyɛmɛi, wɔtsɛmɛi, wɔbua. Namɛi ya, namɛi akɔ fɔfɔ lɛ ba wɔ. Bɛ je. Shi, tɛ shi jɛmɛ wɔji abɔ, yɛ bulu, yɛ bu amɛ yɛ. Ee, kɛ amɛfɔ ko ko mi yɛ. Ee, loo fɛɛ Nyɔŋmɔ ba pele. Efee bɛ nɛ namɛi agbla ko enu. Ko ana. Nyɛmɛi hu ni ba kpa mi tsɛ, nyɛbua mi. Koni nyɛbu masɛi. Nyɛtsɔ afro ba, nyɛtsɔ afro. Koni kɛ shi wɔ leebi, wɔbaatsa wɔnitsumɔ nɔ. Nyɛmɛi, wɔte shi, wɔte shi kɔ, manyɛ yɛ. Wɔte shi kɛ nɔyaa. Koni shwɛlɛ ma fee wɔnɔ. Nɔyaa fee wɔnɔ. Tswa, omanye aba. Yao. Ayekoo.